မဝ်းတၢင်းႁၵ်ႉၼႆႉ ပေႉၼၢၼ်းပေႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ယူႇတီႈၸဝ်ႈၼႃႈတီႈ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ် တၼ်းႁၢမ်ႈသီးလႆႈလႄႈ ၸဵဝ်းပေႉဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၼႆႉ ဢမ်ႇဝႃႈထဝ်ႈ ဢမ်ႇဝႃႈၼုမ်ႇၶႃႈၼေႃႈ၊ တၢင်းႁၵ်ႉဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မၼ်းမီးၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပူႇထဝ်ႈမိူင်းထႆႇဝၢၼ်ႇၵေႃႉၼိုင်ႈ ႁၵ်ႉမႅၼ်ႈယိင်းသၢဝ်ၼႂ်းဢွၼ်ႇလၢႆးၵေႃႉၼိုင်ႈသေလႄႈၼႆႉ ဢၢင်ႈဢူၼ်းပၼ်ငိုၼ်းဢၼ်မၼ်းၸၢႆးၵဵပ်းမႃးၼႂ်းတၢင်းၸူဝ်ႈတၢင်းၸၢတ်ႈ ငိုၼ်းထႆႇဝၢၼ်ႇၼႆႉ ပဵၼ် 4 လၢၼ်ႉတေႃႇလႃႇၵမ်းလဵဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈ လွင်ႈတၢင်းၶၢဝ်ႇၶဝ်ၼႆႉ မီးၸိူင်ႉႁိုဝ် ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ႁဝ်းၶႃႈမႃးႁပ်ႉထွမ်ႇငိၼ်းၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်။ လႄႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ထိုင်မႃးဝၼ်းထီႉ 28၊ 6 လိူၼ် ပီ 2026 ၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈ ဢၼ်သိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇမိူင်းထႆႇဝၢၼ်ႇၶဝ်လႄႈသင် ၶၢဝ်ႇထႆးၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉလႄႈသင်ၼႆႉ လူင်းဝႆႉၼႃႇၶႃႈၼႃႇ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၼႆႉ ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆႉ မၼ်းမီးလုင်းထဝ်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈ ဢႃႇယုဢသၢၵ်ႈလႆႈ 99 ပီ တီႈမိူင်းထႆႇဝၢၼ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၸၢႆးၼႆႉ ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ လုင်းၸူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈၼႆႉ မီးဝၼ်းၼိုင်ႈ သမ်ႉမီးသၢဝ်ၵေႃႉၼိုင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၽၢင်ႁၢင်ႈၼႂ်းၽူဝ်ၽၢႆႇမၼ်းတႄႉၵေႃႈ ႁၢင်ႈလီတႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၼႆႉ တၵ်းမႃးႁႃလႄႈ ၶႃသွင်ၵေႃႉလၢတ်ႈတေႃႇၵၼ် ၶၢဝ်းတၢင်းလၢႆပၢတ်ႈလၢႆလိူၼ်ယူႇ။ မၼ်းၸၢႆးၵေႃႈႁဵတ်းႁႂ်ႈယုမ်ႇၸႂ်ယိင်းသၢဝ်ၵေႃႉၼၼ်ႉသေလႄႈၼႆႉ ယိင်းသၢဝ်ၵေႃႉၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸူဝ်းမၼ်းႁူမ်ႈၸၢတ်ႈပၢၼ်ၸွမ်းမၼ်းလႄႈ တေပႃးယင်းၶႅၵ်ႇၸွမ်းမၼ်းလႄႈ လၢတ်ႈလွင်ႈၵဵဝ်ႇၵပ်းဝႆႉ လွင်ႈငိုၼ်းလွင်ႈတွင်းၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ တႃႇတေလူင်းတိုၼ်းလႄႈသင်ၼႆႉ တႃႇတေႁူမ်ႈၸၢတ်ႈပၢၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇမိူဝ်းၼႃႈၼႆႉ တေလူင်းတိုၼ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇလၢႆၼႆႉ ယိင်းသၢဝ်ၼႂ်းဢွၼ်ႇလၢႆး ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ယိင်းၸႃႇၽႅၼ်ႉၼၼ်ႉ ယွၵ်ႇလႅၼ်လုင်းၸူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ မၼ်းၸၢႆးယုမ်ႇၸႂ်ယိင်းဢွၼ်ႇလၢႆးၵေႃႉၼႆႉယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ မၼ်းၸၢႆးၵေႃႈၵႂႃႇၶၢႆႁုၼ်ႈမၼ်းတင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ တေလႆႈယူႇငိုၼ်းတေႃႇလႃႇ ငိုၼ်းထႆႇဝၢၼ်ႇၶႃႈၼႃႇ တေလႆႈယူႇ 4 လၢၼ်ႉတေႃႇလႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တႄႇမႃးသင်ဝႃႈမၼ်းၼပ်ႉပဵၼ်ငိုၼ်းထႆးၵေႃႈ တေမီးယူႇမွၵ်ႈ 4.2 လၢၼ်ႉဝၢတ်ႇငိုၼ်းထႆးၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းၸၢႆးၶၢႆႁုၼ်ႈမၼ်းတင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ မၼ်းၸၢႆးဢဝ်ငိုၼ်း တူဝ်ငိုၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ဢၢင်ႈၵႂႃႇဢူၼ်းတီႈ ဢၢင်ႈၵႂႃႇသူင်ႇတီႈထၼႃးၶၢၼ်း ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈပၢၼ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးမၼ်းၵႂႃႇဢဝ်ၼႆၵေႃႈ ယူႇတီႈၸဝ်ႈၼႃႈတီႈပၢၼ်ႇၶဝ်ၵေႃႈ ႁူပ်ႉထူပ်းမၼ်းၸၢႆးသေလႄႈၼႆႉ တွင်ႈထၢမ်မၼ်းၸၢႆးလႄႈ မီးလွင်ႈထၢင်ႇပိူမ်ႈၶႃႈၼေႃႈ ဝႃႈႁဵတ်းသင် ငိုၼ်းတင်းၼမ်တင်းလၢႆၼႆႉ ဢူၼ်းပေႃးၼမ်ပေႃးၼမ်ၼႆၼႆႉ တွပ်ႇထၢမ်မၼ်းၸၢႆးလႄႈ ပေႃးမၼ်းၸၢႆးလၢတ်ႈယဝ်ႉၵေႃႈၼႆႉ ယူႇတီႈၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းတီႈပၢၼ်ႇၶဝ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ၵပ်းသိုပ်ႇႁႃၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ် မႃးၸူးတီႈပိုၼ်ႉတီႈၼၼ်ႉၵမ်းလဵဝ်လႄႈ ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၽၢႆႇပၢၼ်ႇၶဝ်ၵေႃႈ သပ်းလႅင်းၼႄမၼ်းၸၢႆးလႄႈ ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း တမ်ႇရူတ်ႇယေးၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ သပ်းလႅင်းၼႄမၼ်းၸၢႆးယူႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းၸၢႆးတႄႉၵေႃႈဝႃႈ မၼ်းၸႂ်ႈလူး မၼ်းႁၵ်ႉၵဝ်တႄႉ မၼ်းႁၵ်ႉၵဝ်တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈ မၼ်းဢၢၼ်းႁူမ်ႈၸၢတ်ႈပၢၼ်ၸွမ်းၵဝ်လႄႈ မၼ်းၸွင်ႇၸူဝ်းၵဝ် တေၼႃႈႁေႃတေႃႇၶိုၼ်းၸွမ်းမၼ်းၼႆၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ယူႇတီႈၸဝ်ႈၼႃႈတီႈ သွင်လွင်ႈသွင်တၢင်း သွင်ၽၢႆႇသွင်တၢင်းၵေႃႈ ၶတ်းၸႂ်သပ်းလႅင်းလႄႈ ဢဝ်တူဝ်ယၢင်ႇ ဢၼ်ၵူၼ်းၸိူဝ်း ဢၼ်ယၢမ်ႈၺႃးယွၵ်ႇလႅၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ သပ်းလႅင်းၼႄမၼ်းၸၢႆးတႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈ သေလႄႈၼႆႉ ၵၢမ်ႇလီၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၸၢႆးၵေႃႈ တၼ်းႁူပွင်ႇတႃလႅင်း သေလႄႈၼႆႉ ဢမ်ႇဢူၼ်းငိုၼ်းပႅတ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ တီႈၼႂ်းမိူင်းထႆႇဝၢၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်တီႈၼၢၼ်ႇၵၢင်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တေပဵၼ်တီႈထၢႆႇပေႇ ၼႂ်းမိူင်းထႆႇဝၢၼ်ႇၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ လႆႈဝႃႈ ၸုမ်းၸႃႇၽႅၼ်ႉ ဢမ်ႇၼၼ် ၸုမ်းယွၵ်ႇလႅၼ်ၵိၼ်ငိုၼ်းၼိူဝ်ဢွၼ်ႇလၢႆးၼႆႉၼႆႉ ၶဝ်ၵူၼ်းထဝ်ႈၵူၼ်းၵႄႇၼႆႉ ႁဵတ်းတူဝ်ယိူဝ်ႇမႃးၵေႃႈ မၼ်းမီးဝႆႉတင်းၼမ်တင်းလၢႆၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ မဝ်းတၢင်းႁၵ်ႉၼႆႉ ပေႉၼၢၼ်းပေႉၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈ ၼၢၼ်းပေႉထႅင်ႈဢိတ်း ဢိတ်းဢွၼ်ႇဢႅတ်ႇၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵႃႈဝႃႈ ၸဵဝ်းပေႉဢိတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇတၼ်းလႆႈလူႉသုမ်းငိုၼ်းၶႃႈၼႃႇ။ သမ်ႉၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ တၢင်းထဝ်ႈတၢင်းၵႄႇလႄႈ ငိုၼ်းၵေႃႈလူႉသုမ်းၵႂႃႇတႄႉၵေႃႈ လႆႈဝႃႈ ယၢပ်ႇတႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ သမ်ႉၼၼ်ႉတႄႉ လၢႆးမၼ်းလူင်ႈမူတ်းယဝ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈၽၢၵ်ႇၽၢင်ႉထိုင် ပီႈၼွင်ႉ တႆးၵေႃႉတႆးသဵဝ်ႈၶဝ် တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵၢပ်ႈပၢၼ်ယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉၼႆႉ သင်ဝႃႈ ႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ်ၼႂ်းဢွၼ်ႇလၢႆးလႄႈသင် ဢမ်ႇၼၼ် လၢတ်ႈတေႃႇၵၼ်ၼႂ်းဢွၼ်ႇလၢႆးလႄႈသင်ၼႆႉ ယႃႇပေၵိုင်ႉၵၢင်ႉယုမ်ႇၸႂ်ၼႃႇဢႃႇလႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးလၢတ်ႈလွင်ႈၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၵၢၼ်လူင်းတိုၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ယူႇတီႈၽၢင်ႉသတိတႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးပႆႇထူပ်းတူဝ်ၵၼ်မႃးၼႆႉၼႆႉ မၼ်းလီၵူဝ်တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၶႃႈၼႃႇ။ ၸႃႇၽႅၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းႁၢဝ်ႈႁႅင်းတႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉ တႆးၵေႃႉတႆးသဵဝ်ႈၶဝ် မီးတၢင်းႁၼ်ထိုင်ၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ပၼ်ဝႆႉတၢင်းႁၼ်ထိုင်သေ ၸွႆႈဝႆႉတၢင်းတႂ်ႈဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႆႉလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၶႃႈ။